Treve and Treve. Treve, Treve. No kuro jo ko la. Akha yellow ye ne o me. Yellow no. Mha nü tsü hi surprise pa le. Hanye ri, hanye za tsü sü ja hanye surprise chi. Veri hanye no, very action chi ka. Veri hanye no, ha ri bu hanye ne surprise chi sü sü. Lü mi ja, lü bu ke lü ri, mi tha she na ri bu ta surprise. Veri siri tam da. Testimony kühü cüzolü ya mü chü. Thüma kühü tha, utha tha sü mü yo tsa le nyi ai zila. Gospel river tha tha la si la la ne. Sera trono, tha lü tüce, tüve ne students nyon tüce tha sü sü yo. Sice, pu kha hanye henjin sü yo. Si zi hanye che ko ni ko tha ni mü zi. Mi she a ri e bi da ni. Veri ha bi she. Ji ve sü uri sü je chi sa ka. Ron za bi South Africa ba uri ya ri pe tü shi de. South Africa ni chi mu la. Utanye tepe de. Kenya lo ba ri thoi. Sü chi le mu go tu tho. Sa. Ni le to a te mo mo. Ti ma pro go. Che la me. Ve po chuo ni hi. Ha, bia ka sa. Ni to chance ko ya sa. Ma pro go. Im ha ko hu bi hu ri do se mo le ko bi mi ni mo cha tha so am ho ma me re yo. Am ho lo ma tha ka ka bi. Che ve ni te ni mo te ma hu ri de. Sidi, pesiwe. Poko biyo chota, uhu sisi, uri group kola chochi yang shubo, we se chochi sesi, group pe ina no chochi sesi. Pe za te zo zo no. Site ne he chochi sesi. Sidi amo sesi de, Dimapur ko team kho ri che kari shi do ai chi de mu ze. Ye po chono. Ye va ve mo da le a chono. Si shi a de. Zu ba ke po che te pu che le tang re pe se. Za ve chi da. Za ve chi ya sa va ve mo ye za ve chi ya sa ni ko tu shi e zu le. Si zi zi a. Ye ya to za le le i da me he zi zi chi da me he. Isi, opo tsü sa, tsü biwa ni khawe, isi, tsü zi tsü, cho chi ma de sa, sa lai le, sa lai le ka. Za he de la mi she zo, ngam chen hao si ke ma ba re re. Thüma opi to pe re sa ku ma da. Ani no, ka team ri se le main vocalist ti ju ba ri mu da me. Ve chu boy. Ba na he ka ter ka. Ve chu boy zu ji da di. Che ve ani mhao cho no, shuwa zo, vere chira ni mhao cho. Ule seri da di, ule seri da di. Se ani ro zi zi chi. Zi mo yim chi. Se na, ve chi mo e. Tsü thama ye, sisi, tsü thama ye, sisi, sa pu si da, ani hamu tsü ji da ri ji da, ani hemi heru ri ji da, ta pu kichi chi be sa ta, si ka isi, no tsü thama ye, si ba, si a ri sa. Are khasa ni le no. Tsübi de. Are bi shi de sa tsü. U yin ve mü ta le mhanye khae. Team risk ko tsale wa ma che chi te mo re a chi dai. En thon he a bo ka tsla e. Nu a mi thon te che mo sa sa. Ani bi hu. Bola ma se ko sa. Sa che la bin che ho bo che ko. Türi, i lüri wo züle peri, do küle he zama thagi, ba dam. Sera tro hi, tingi delo sa thisna, uran zung kühe tro ya, tingi delo thisna, ke lukra. O chima, a ri fi ya la sa ila. Pe züko de uhuche kha ba vaya de ide ke tra sa de mo se. Ni la ba mi ti mi da la so ho la so. Ke target mo ai. Ba se ba jo ho ba. Tso tsale che ang ne ri u le he ri ri mo da. U yi u ra ne. Ji ta dia su ma ya ni. U to le pe mo shi ri da. Ri le to ba le to che. Tsü ta le ya le se. Ko fi te na re pheche, re pheche sa si mo se, ta ve za lo se. Te mi zhi ni che re yo sai se ya bi de, u si mo re u de yi, u che bi pa de da ru lo se. Jing re ya pe sa. I kho thai da mo u chi hi le da kho tha ba chi mo la la se re da. Siwa, ko sa sa, tso nye le to ko chi da de sa ru chi da si. Ko sa ru le da si da. Dimapur ko, ko le tso music festival he, ko le ko re te da sa sa. Dimapur lü no the horo shi ma, bo pülü nzi ko. Shi lü the bia lü si si lü si po shi ai nanu. Sa ha mu hu. Nyoko tso uri, nyoko regret tü da, Dimapur lü no, nyoko hü za horo ma, bo pülü hi bu si the, bu pu da, nyoko ta chongo tü da, si ya bo ko lü ri thu mu lu wa ka si. Te da di kun re la mu che. Sa, putu küve, o sa, bide ko na, ne ko mate che ko ba mate, to mate, ne sa de se ko se yo, simo cheve no, o to la zi ne no, anye ta te che ke chura ni cha ta, ta re a no. Phiri mizai polo ne. Ai de. Tütüli ngo ni ba aphi de bi mizai po se ya. Bolen zu ngo de mizai po se ya. Ko won che de mu zo se mo shi. Khori la de plastic la chika de ko se mo shi. Sala, good morning, afternoon. O than tha, o se no no. Sala no no. U hu ro zo ba de.